No, Sune, onko se kotona? Nyt mie tulen. Mie ja minun pojat. Ja dál lea nu ahte go mus dakkár biila, mun in dáppe dal dan árbevirolaš stándda máhtu, mun in dáppe dal das nu beroš. Sáhtán nu sin njulget. Njulget njuolga stánddiin rastá, gea. Dullen. Mus dál lea hui buorre biila, ge vel árbevirolaš máhttu nu buorit. De, gea dat lea allaskuvlagurssa fázzán. Hui buorre biila. Oi, dullen. Ja mus lea vis olgukson eropas. Aga dat oaidná go áppe go, mun veahá in dárkestit gieđa, gos dat galgá, Guovdageidnui vuolgit, ii go ruovttoguvlui. Go dan geahččá gieđa eai dárkkes. Nie. Start tracking. Nie. De mii vas vuolgit. Dan go bidjat lávaide olggol de makkár dat lea. Dat lea veahá fiinna jietna go mii čohkkáimet siste. Sáhttit veahá dahkat hardcore mode. Dál mun riekten veahá sehkain. Go lea luodda. Dál lea, oaidá diet. Ja dál dat lea. Ala, ja mun gal vas, mun vertten návuhit hándagasii, mun riekten deaivva. Joo, mun sii veahá riidu mus ja duo čohkain. Dál dat lea, min galgá vealggi váldit ruoktot. Min galgá dál čohkkii beassat bajás. Die lea muhtin lágan sarvva bivden duoran. Duogan dal lehket dat Bob Marley Redemption Song. Dat min gal čoavdit ja váttisvuođa. Ja lea vel measta nu ahte mun sállán heilebien dás veahá dakkár, mannan geardde veahá momeanta. Go mii geahččaleimmet beassat dál čohka ala. Mun manai veahá hejot ja buorre muittuid báhcán. Measta vel nu ahte veahá ruibbuin go bidjen vel Bob Marley lávlut. Dullen. Ja mun nie gal meinen de guosa gal rohkkat. Oro, don leat veahá ruibbuin, hä? Ever had. Redemption song. Ja muittán mannan geardde mii leimmet heilebien gakkár mii lea dat luohká bajás. Dás moai darváneimme. Ja moai gopmáneimme. Moai gopmáneimme ja manaimme doigot luohká vulos. Dohko, de guvlui mii manaimet. Mu geahča dál olbmá, dál mu gal. Ođđa biillalan orren. Ii lean mahká váttisvuođa. Mii sáhttit, go ovtta golbma jagi geažes vas dahkat revisit, namalassii mii vuolgit diehkevas vuojašit, muittašit dološ. Ja ale, measta lálkit. Veahá váivi gal. Muhto somá manná dárbbašit dološ muittuid dihte. Dan gal muittán, na guhkás mun in goit ollen ovddit geardde. Mun ledjen dál, de lea ovtta luohká alde, de lea unna vuosttaš leimmet LK-blátti birra muittaladdame. Dál mun lean juo badjel, go hui dulŋga measta gopmánan. Gii dál maid dahkat. Dán čohka namma lea. Ovtta min geahččat dál. Dá lea lehke málge. Dá lea, jus mis lea Sohppor doppe. Dá lea. Dá lea mis Sohppor. Ja dáppe lea Njearvá. Ja dá lea go veahá Njearvá ja Sohppora gaskkan. Dá lea Guorpmi, dá lea juo. Guorpmi, dá lea oaidnit guja Sohppori, ahte go davás guvlui, Gársovdna guvlui, de lea doppe gaskkan dakkár várrimas golbma čohka. Okta čohkka lea veahá stuorra ja guokte unna čohka mat dohko luksa. Guormma galggai lea láhtti lohkat. Ja Sune čohkka gal lei duole. Go lea leage. Dá lea. Dá lea Sune grillenčohkka. Dá lea veahá dobbelis. Duo lea nu, min geahččat. Duo lea nu Sune grillenčohkka. Juoga nugo ja Bob Marley. Juo, ožžon lohkat. Na, lea ollu, dá makkár dás dá Guorpmis girdi, dá lea oaidnit, dá lei Guorpmi lullegeahči, okta lullegeahčečohkka, dat lea davimus čohkka, Guorpmis davimus čohkka. Mii sáhttit Sune luhtte manná veahá gaskkan, muhto dá mii njulget dáigu. Okei. Measta manai hui buorit. Dat manai measta hui buorit. Measta beasan duokko vulos. Got mii dál dahkat? Mii fertet ná dahkat. Dál nuorat. Erenoamážit Avate ja Haley P. Doai gal diehtibeahtti, mii dál dáhpáhuvvat galgá. Mis lea oainnat árbevierru go min čohka nala vuodjit ja min njulget vulos. Ja mun dagan vien, dagan handbrake spin ja de vuodján. Ja nie, de. Njuolggaime go min? Gos min lea? Nie. Juo, streamet, dat gal lea somá. Muittán lei hui somá go áiggun streamet. Ollu somát spellat go olmmoš streame. Ja mun seamma jallasas, na mun lassin jalla, jalla, muhto oainnat ovdal mun lávejin, nu gal mun muittán, mun lávejin dalle go álgen Escape from Tarkov spellat. Mun lávejin measta juohke eahket spellat. Spellat measta juohke áidna eahket ja ija. Mun in juohke áigge streame, mun in gille šat dan dahkat. Spelan dan duolle dálle. Ja de go streamen ja just gillen, de mun spelan. Go in streamege, off stream. Juogo dat Avate lea boahtán ruovttoluotta? Juogo dat Avate? Ja dat lea dehálaš dat boahtá mátkái, mii juoga dahkat. Muhto dá lea mu ruovttuguovllut. Gos mun lean bajásšaddan. Dá lea Sohppar, mun in gal Sohpparis bajásšaddan. Ale mu vel seagut Sohpparii. Mun in mihkkege sohpparlaččaid. Dehálaš, dehálaš diehtit. Dat seamma go guovdageaidnulaččat ja kárášlaččat. Sii guovdageaidnulaččat gal kárášlaččat leahkit. Ii, de ii, dat ii leat Guovdageainnu. Dat lea Sohppara gilli. Dat lea Sohppara girku. Mun jáhkán, ii, doppe lea Sohppara girku, juo, dat lea Sohppara girkodievvá. Sohpparis han hui risttalaččat dat olbmot. Ja dat lea Nearvvá gilli, Mertajärvi ruoŧagillii. Sohppar, Michigan, USA. Dat lea Nearvvá gilli. Ja dát lea várri mii lea Sohppara ja Nearvvá gaskkan, Gurpmi lei dat gos mii easka manaimet. Ja dá lea Nearvá, dá lea okta láddi gean namma lea Sune, sus lea grilla duon čohka nal, doppe mii galgat dál mannat. Juogo dat Haley P, juogo dat álgá vel ruibbugiid? Juogo bohte gatnjalat dál go min álgit dološ muittuid geahččat? Mis oainnat dalle dien áiggi, mis lei hui heajos lastbiila, min ii leat beasaimet dán čohka bajás, dát lea vuosttaš bajás ja diesa muittán, duon geađgái mun darvánin, diesa, dien geađgái mun darvánin. Ja dás mun dadjen muhtin lágan leaikka. Huommán dás, ja min boagusteimme veahá ja mis lei hirbmat somá. Ja dát gal mat lea measta ila lehket dáinna biillain, muittán dalle lastbiillain, min ii leat beasaimet dákko. Dainna min ii leat gostuime. Dát gal lei measta ila lehket. Ja dál lea vaikko somá go ná vuodjit. Dás mis lei hirbmat váttis beassat bajás dákko. Dalle dolin go ledjen geafi, mus lei nie čágo ektui heajos lastbiila. Ui. Measta čeakkagan. Dat ii daga, mis gal vinša mii doaibmá, vaikko sáhtán gopmánitge. Dál mii, dál gal Sune, leago Sune dáppe? Mii máhttá suoma, meidän kieli. No, Sune, onko se kotona? Nyt mie tulen. Mie ja minun pojat. Vel lea gal hentá grilla, Sune grilla. Oaidná hielmana, dievá vulos. Tulná. Ahte Sune grilla, Sune grillan stuollu, ii leat beaŋka, ja ahte mu biilii gullá. Juo, Sune riehpu. Mun dáhtun ándagassii. Mii dat ándagassii lea suomagillii? Mii dat lea ruoŧagillii? Förlåtelse. Anteeksianto. Anteeksianto. Ge mig din. Anna minulle sinun anteeksianto. Anna minulle sinun anteeksiantosan. San. Sune. Mikä tai mir. Tiedä, Sune, anteeksi, Sune, sinun grilli on aivan... Mii dat lea suomagillii, muhto de gal die. Ja dohko vissára mii máhttá veahá suoma. Mis du bargu, mis du lohká. Ja de mun gal ferten lohkat ándagassii, mun lean vajálduhttán mu árbevieru. Sune, vai mannán. Dalle mii, dalle mannán vieromuid. Čuovččaid dalle mannen bivdit dohko. Muhtin jávrái lullelis Nearvvá.